समदिरकुन राम राम। नना सेलाड़ी एड़ू यायकना पाटा ते बाई वेल्ले वारोन जरसी। रेला रे रेला, रेला रे रेला, रे रेला रेला, रेला रे रेला, रेला रे रेला, रे रेला रेला, रेला रे रेला। सेलड़े येड़ूंगे, सेलड़े येड़ूंगे, यायके याले सेलड़े येड़ूंगे, सेलड़े येड़ूंगे, यायके याले सेलड़े येड़ूंगे। समदिने डगूरे, समदिने डगूरे, बादेरा यायल समदिने डगूरे, समदिने डगूरे, बादेरा यायल समदिने डगूरे, समदिने डगूरे, समदिने डगूरे, मूतेला यायल समदिने डगूरे, समदिने डगूरे, वाड़ुली यायल समदिने डगूरे। तेनी यायक यायक सेलड़ी एड़ू यायक वेल्लेन मंतांगु। ये बड़ डगुर बच्चुड़ रच्चो नागे ओड़की सेलेंगे। ताना चैतना महीनाता दिवस वाता इत्तेके अस्केंगे यायकना सेलड़ी एड़ू यायकना इत्तेके चैतनगा सुरु मनंता डोल गाई पेनकिंगे मावा अव्वकना दिना मदु चैतनु। नावा उन्दी वेहवल बतल इत्तेके नन्ना पट्टेड़ा सोंजी मत्तन। पट्टेड़ाते करल अच्चोर आता डगु डगु टीकनकनगा अच्चोर सोबता जागाता बस्के गड़े माता पेन आंदु। अग्गा बचले सेलाड़ एड़ू यायक मंता। बत्तंग बत्तंग सूड़तोन नन्ना, कड़मेन सूड़तोन। बत्ती पट्टेड़ा यायल इंजेर इत्ते बत्ती बस्केन केंजवल आता केवीमेन बत्ती सूड़वल आचेले। नन्ना इद महीनातगा सोत्तोन, सोत्तेके अग्गा बतल इत्तेके हर जागातगा तोल्ले बोरे मच्चेलुरु, इंकेन हन जागा पीसी मंजेर मंतेर। जागा पीसी इत्तेके पेनकनगा। तोल्ले मच्चेलुर पेनके मत्तां काली। तोल्ले बेरेंकी देवुलुम काली, इंके बेरे नरपुड़ काली। बच्चोर इत्ते गिरे पेनदा मीसा मायनना गासा। बगा गिरे नेंड बच्चोरोय बेहेंकी नमोट बेरेंकी, मावा बदोय मोक्को बदो काल करता। बगगी मंदार पेन बती बच्चो लकनल कइक जोड़ी कीतेके, कच्चितंगा काम गड़े मायवले। अदेन साटी बेहेंकी मावा उन्दी मोक्कु मंता इंजेरे काल करले बेहेंकी बेटी सोनवल पेनदगा। मंजे बेटी तित्तेकि इंकिंगे बचले सीटीते पेनक मंता। अव पेनक मंता अंते सरे ऊरा कइदे आता। इव बती मावा कोया पेनक आंदुंग अस्के मरट बदोय नेकी नेमने सोंजीकुन काल करवल की। नेंड अक्के बानकी तेरे गिगिर आनेकी कोम्मिते कायो। नेंड बदोय पेनकु बोने मेंदोड़े वातां पेनकु बोरे वड़ीम वालिरु, मेंदोड़े ते वड़ीम वालिरु। इंगे पेन ना सोत्ते पेनदुन बेटी तायले दांतेरे। मंजि अग्गा मायनलिर अग्गा बता इगे पेन मंटू इंजेर पेन इन्नो। अद मायनना बुद्धि। पेन बोरे, पेनु बग्गन मंटू इंजेर इन्नो। ते इंकेने बग्गा सूड़ा पेनकनगा मनंतेर इंगे। पेन ना सोत्तु ऊर बोरगी साफ सूफ कींतेरा बताई हाने सामने इर्सिकुन बोरे सोनु समदिरक ओड़की मंता। बतल कीवल अदु लकनल बेरेंकी नमोट मावा बदोय मोक्कु डगुर काल करता मनंता। बव पेनक बेटी आयवल मनंता। इंगे अच्चोर गिराय सीवेके ऊर बतांकी इलगा। नेंड बेहेंकी लकनल सोत्ते गिरे, जरा कइकी जोड़ी कीवल सेले। मावुर माक कोयतुर मंजी गी अक्केन अक्केन इत्तेके, दुसरो जाति तू बच्चिरोय कालकुंजी वांते, दुसरो जाति बच्चो बच्चोर वांता, नेंड वरोना पेन आयो। सेलाड़ी एड़ुंग यायक इत्ते जग दुनियातन समदिरकुन यायलेके समदिरा पेने। नेंड वरोना पेन इनवल आयो। बोरगी मनसु पूर्तिगा काल करले कइक जोड़ी कीलेने वांते, उन्दी बतल कड़मेन सूड़सी, काल करवल अच्चोरेकी। अगा बताई उन्दी गंटांग गंटांग उच्ची मनवल सेले। कइ जोड़ी कीवले मावा डगुर कड़मेन सूड़वले। कड़मेन सूड़तेके पेट्टी बच्चो संतोषम आंता। अद्दे पेट्टी निंदंता। अच्चोर की करे मायवकने नेंड अद जागाता सोत्तंते पट्टेड़ा वनगा। इच्चु कइगी जोड़ी कीवकने अच्चो पब्लिक की बच्चोरोय बेहेंगी कालकुंजी, ईतांग आतांग केसुल समदोय, ते यायाक आंदु केसुल तिनेके, ते बच्चोरोय कालकुंजी वाते, बच्चोरोय सोच कींता पेनु। नेंड पेन सोच कींता मायनन, मायनन इत्ते बोरे दब मनु, बोन गिर सोंगे, आने मायनन बान सोंग पेनदुन गिर हाने मंदार की, बत्ती पेन बोने बत्ता इन्नो, मायनल इंतो बत्ती पेन इन्नो, बस्केड़ गिरे, मनवाल मत्ते दब मनना, चपुड़दाका सूड़सेके। नेंड कोयतुर सोत्तेकि निमेट बोर इंजे पूरते कादगी करे मायो की, पेन बचले बेटीते वांता। बस्केड़ गिर अहन कीवा। सूड़वाल मत्तेके, ताना बच्चोर मंता इत्ते डरवटाताल हिक्के सूड़ना। रोपो बतल सूड़वाल बोरे काल करंते, मनसु पूर्तिगा काल करसी चोकोटु, सूड़ा पेनदी, माकु निंजीकुन दांते बताई। अगटाम बताई कलवाल बोरे कलुरु। नेंड इंके पद्मलपुरी काको मंता। पद्मलपुरी काकोना गिर अगा मंतोरे। बोर मंतोर ते अगा सूड़ा इंके बोर बतांग काल करंते, बोर बतांग कींतेरे बोरे बताई की। दब मनंतो बारन उन्दी बतल इत्ते। सेले बा इच्चोड़ डगु टीकन आंदु, इगे गिर मनना। ते चोकोटनाई गोष्टी, अहान मन्निर। बत्ती इगे वाया सीवकने, हक्केन हक्केने, कइ जोड़ी कीवकने, इगे वायवल सेले, अंदल हक्केन इत्तेके, बोरे दब मनु। नेंड मा कोयतुराम पेनक आंदु, मराट कइक जोड़ी कीवले, कप्पर आप्टी कीवले मा दुक्कुन साटी, कइक जोड़ी किया लागा। इंगे आन इंजे सोत्ते बेहेंकी दुर्संते। अद बतता नेम आंदु। अच्चो मनवाल मत्तेके इंके, पट्टेड़ा बेयेनगा सोत्तमते, अद ताना डरडताल चेपुकु। अदे निन्नुर अनी। अद चेपुकुन सेलवोर उट्टु ओरकुन पूड़िर की। नमोट बेरे सोबते कोयतुर सोत्तेके, निम्मेट अक्केन अक्केन इंजेर इंते। अदे अगा सरदल चेपुक मनंता अगा अदेन इनवल सेले। अके निरटु इंजेर इंदा वचो की ताना दोहचिन मंता की सिरमुटु। अद वेहवल सेले बती पेंदुन पज्जा। पेन मुन्ने मायनल पज्जा। बारिते पेंदा मीसा। मा पेंदा पोरोल मायनल पज्जा। बगागी ताकसकेन मंता की। इगे कोयतुरु, कोयतुर सेले समदिरा पेन आंदु। उंदी बतल इते वेहवाल मावा मान आंदु। काबट्टी मनवाले तान सेले इनवाल आयो। तगा पेंदा मनवाल अचो बतय जरवा सेले। अगाटाम बोरे कलसी वोइरु। कइक जोड़ी किंते समदिर दांते। अगा नेंडिंके डरोटा तल चेपुक। कार पेंदा डरोटा तल चेपुक। कोयतुरु सतो ऊर कोयतुर बोरे चेपुक वोई। वोते की रबरिर आंते बती। ऊर दूसरा जातितुन बतल। आड़मुटे वोईवाल, आड़मुटे डरोटा तगा निरवल, डरोटा तगा इरतेके पेन गिर उसारे। मायनल नना उसार इनवल आयो, मागटल उसार पेन मंता। नेंडा तो मायनल वांतेर इते बगा मंदना अगा मनंता, बती पेन अगा मन्नो, बस्केडगी। नेंड बच्चुरे उट्टुर वांते, बत्ता बत्ता, बच्चुरे देशनु वांते, पेन बगटल गिर सूड़ांता, बती जागता मन्नो। बारितेके अष्ट बष्ट आंतन इंजे बोनगी वेरे। नेंडंदा बोरते सोदे मायनल वांतेर इते बोनगी मायनन बान वेरे आने। बती उंदी गोष्टी वेहंतनु। मायनन वेरियांते बती पेंदुन कदी वेरियु। डरोटा तल चेपुक वोनी बती मायनल इते सोदेते बै वेरियांते। अबिटल सोड़ियांते बती पेंदुन वेरियुर असले। ताना जागा तगा गिरे बच्चोरे सूड़सी नेंड मन कलकला आता। नेंड इंगे पेंदगा आयो, पेंदुन पजुच्चीकुनु सूड़वल आयो। ताना मुन्ने बताम बताम मंता आना आयो ती इंजे रंड गोष्टी वेहतेक ऊर गिर तरुवे। अगा वेहवाल सेले काड़ुमने रोपो मत्ते पेंदुन बरोबरु। पेन वातो सोत्तन समदिन सूड़ांता बती। आना आयो, मा वेहवाल काम आंद इदेन इहिन कीमटु, अदेन अहन कीमटु इंजेर इत्तेके केंजांतेरे की, इंगे बेरे कइक जोड़ी कीवकनेने, अक्केन अक्केन सोड़ियट इत्तेके, बोर दब मनांते। बच्चोर बेहंकी नमटु लकनल देशनल वासी बेरे कइक जोड़ी कियन साटी आसते वाते माकुन दुर्सांते। मागा मा लेकदगन इहिन मंता। नेड़ बचले जागांग टीकन मंता। बच्चो डगु डगु टीकन मंता। केड़नके मंता, बगा बगाई मंता। मंजे तोतल सेलुरान, तोतल सेले अहन मनवल, बोर बद कालक अरता, अद मोकुन कांडी कीवल सोड़ीवल। बताई, ऊर मुने आसी ऊर कियना इनवल सेले, नोमोड येतु किसी वातो मा बदोयता सीवल मा मुने, पेंदुन मुने। इंगे ऊरे मुने आतेके विरटावा की मावा, रिका मुनगा कइ जोड़ी कीले गिर दुर्सतेर माको। अहन कीवा, नेड़ कोयतुर असके समझी किसी करल नेड़ पेंदुन पेनक बेरे बेटीते वातांग इनवल अद गिर अर्थम आई। पेन वासी बगा सूड़सी सोड़ियंता ऊरा ऊरगी वड़की मनो। कराल मनवाल मत्तेके अद ताना जागा तगा वरोनगी चेपुक तर स्वाकने कियाना कलुटु बच्चुराई वांते मंजे। इंगे बोन बतल इंदना। नेड़ बोने ते बतई इंदा वायो, बती पेन मापी कींता। नेड़ बस ताना दिना वाते पूसु महु, मावा दिनल बत गिरी कम सेले समदी पेनक नांगे। इंगे पेंदुनु, तोले बेरे कासुकुने सोंदु, अदेन गिरे बच्चो चोकोड़ सोंदु। इंके टेम्पू नगा, ऑटो नगा उपुसीसी वोंतड़ते नना उद्दोन इंजेर इन्नो की। सोंजी उत्तेक अद बतल किया, उच्ची वांता, बोने ते बता इंतनी, इन्नो। बती नाकुन इहिन वोंतेर इते नना बगा मना तान वोड़की मंता। नेंडन नना वोसे मंतनित अद टेम्पुतेतेक अद टेम्पुता मन्नो, अद मायते वांता। तानगी वोड़की मंता। समदिनुन सोसी कीता। इंगे अद्देन गिर मरण मा निर्वेके इच्चोड़गी करी कीवेके बततुन मा जन्मा। इच्चोड़ुनगी वोड़की मायवेके मा जन्मा बतांकीले। पेन सोसी कीता, समदितुन सोसी कीसे मंता तेरुंडते सोसी कीतेगी माकुन मानवता जन्मा वासी माकुन करे मायो, इच्चुरगी करे मायो। पेन मुने इंतड़, बती पजे मलसी सूड़वाली मायनल पेंदुन सेलुर। बारिते पेंदा बदलम कीसीकुन मायनल कीने पेंदा बदलम कीसे मंते, हर जागता मंतेरते, पेंदाई बदलम, पेन बोने बताई कियो, पेन बोने बताई इनो बती, मायनल कीने पेन बदलम आसे मंते। मायनल कीनेके, पेन बस्केट गिर बदलम आई, बग्गा तोहना, अगान तोहंता। पेन कदी सुटी कियो, बोरे बगटल गी कालक अरिर पेन सूड़ले, पेन कच्चितंगम सूड़ांता। बती हर जागा मंतेरते, नना उंदी गोष्टीतुन माने मातो। नेंड हर जागा मंतेरते, अहन कीवलिर सेलुर। बोना बदोय कामते, कालक अरवाल, कइक जोड़ी की सोड़ीवाल। ये ऊरा बतल मंते वेर मनवालते मनिर बाई, अगा बतई वियाक सीरेन बताई कुड़िंग डुड़िंग आके डुड़ी सीर बती दम मंदाना की। अरे नना इगे मनंतोन इते बतई वोना पेन आयो, समदिराई पेन। कालक अरंते सोड़ियंतेर अगाटाम बतंग वोयुरु। नेंड बतलगी पेनु चोकोड़ आशीर्वाद सियन इंजेरेन बोर गिरे आशा मनांता। बती अहन कीवल आयो। नाकुंदी नेंड पाटेड़ा बेयनगा सोतोन बगा बगा मंदन इंजेर इत्तेके नेंड सोनवल आतते। अगा मनवालिरु, अगागी बाइक मंता रंड जागा आवलिकनगा अगा बेंकी दादली। बदोई कालक अरंते सोड़ियंते बताई। अगाते बताई कीवाले रायो की पेंदुन वोड़की मंता। अद पेन सूड़ांता मायनल सूड़वाल सेले। अदेनके इंतोन की पेंदा मीसा मायनन गासा। आचरे मंता। सुधरी की वाले के राजवीर, दुखनी आरस वाले के राजचोरे।